Mi laik serim gutnius wantaim dispela samting. Dispela em wanem samting? Flag bilong wanem kantri? Em nau, wanpela naispela kantri, naispela flag. Na tu i gat stori long buk Baibel we yumi ken tingim, lukim ol samting. Wanem samting em gol long dispela flag? Yu yet kolim. Bird of Paradise, a? Kumul. Em stap long olgeta kona long graun, o? Nogat, em long Papua New Guinea. Em God yet em putim dispela samting em spesel tru. Yu no lukim long planti kain hap. Na tu dispela kala, kala gol, a? I gat sampela gol i stap long Papua New Guinea? Em nau, em graun pulap, a? Even long maunten long hia, ol man ol painim, painim, ol mekim hatwok long wanem, dispela gol em i gat namba, a? Em bai yu painim planti blesing sapos yu painim sampela gol, ol man hatwok. Dispela God bilong yumi em wankain, yu tingim. Dispela God em holi tru, na i no gat narapela God olsem dispela God. Em wanpela tasol, bai yu lukim dispela God na em i gat value, i gat namba. Sapos man i painim em tu tru. Em kofi season nau, a? Tu tru, ol sanap, ol hamamas. Long wanem, ol lukim dispela naispela, number one God. Number one God i antap long olgeta. Na Baibel i tok long 1 Peter 1:16, yupela i mas i stap holi, na bihainim gutpela stretpela pasin, long wanem, mi God bilong yupela, mi stap holi. Tasol wanem samting i kamap? Yumi olgeta manmeri, yumi bin mekim sin. Na yumi no inap stap wantaim God long heven. Na pe bilong sin em i dai tasol. Long Rom 3:23, 6:23. Yu lukim dispela naispela gol, tasol yumi stap long wanem kala? Em tudak, blek, em i stap, em makim sin, em makim pasin bilong yumi olgeta long graun. Sapos yumi stap ausait long God na ol stretpela samting, rot em yet em i wokim. Na tu, em i no laikim long God. Stap ausait long presens. Yu tingim histori bilong yu, sapos yu ritim buk Baibel, long stat. Em wokim man, em wokim meri. Tu tru, em laik dispela tupela bai marit, na ol bai stap long hamamas, tasol ol i stap insait long presens bilong God yet. Ol wokabaut long gaden, holim han long en, ol enjoyim olgeta naispela blesing. Long wanem, i no gat sin. Tasol tu em givim dispela choice. Yumi no olsem computer, yumi no olsem robot. Em givim yumi dispela tingting. Na yumi fri long kamap klostu long en, o yu laik stap long tudak, yu laik stap long sin na hevi. Em givim choice long yumi. Tasol laikim bilong en, bel bilong en, em laikim yumi stap wantaim em. Na em save, ausait long presens bilong en, yumi stap long tudak, yumi kalabus. Na future bilong yumi, wanem samting bai kamap bihain, em dai na dai tasol, ausait long presens bilong God. Tasol God i laikim tumas olgeta manmeri bilong graun, maski ol i mekim sin. Olsem na em i givim dispela wanpela pikinini long ol. Em i mekim olsem bilong olgeta manmeri i bilip long em, ol i no ken lus. Nogat. Bai ol i kisim laip i stap gut oltaim, oltaim. Planti long yupela, yu harim dispela ves pinis. Yu save, em olsem bun long laip long yumi, em promis bilong God, em tok tru bilong God. So wanem samting i bin kamap? Em tu tru yumi gat sin. Em yumi olgeta yumi save. Yu tingim tenpela lo, em isi long lukim laip bilong yumi. Yu bin stil, yu bin tok giaman, yu no rispektim papamama, yu brukim lo bilong God. Yu mangal long samting i no bilong yu. Yu apim yu yet. Yu yusim nem bilong God long tok nogut. I gat kain kain lo God i putim, em save, em laip bilong yu bai stap gut sapos yu bihainim. Tasol nogat, yu brukim, yu brukim lo bilong mi. Na pe bilong yu em dai tasol. So em no laik bilong en. Em laik, olsem dispela tupela nupela marit, em laik stap wantaim yumi. Wantaim olgeta amamas long dispela marit i stap insait long gutpela pasin, stretpela pasin. Olsem na God em save dispela blut, yu sin, blut i mas pundaun. Na God i laikim yumi long mak we em kisim dispela wanpela stretpela perfect pikinini man bilong en. Yu save long nem bilong en? Em na, no ken sem, no ken pret. Jisas. Em salim dispela pikinini man bilong en long wokabaut long dispela dirty graun. Na Jisas i no mekim wanpela rong. Em no mekim wanpela sin taim em wokabaut. Em kamap man, em bihainim lekmak long tok bilong en stret. Olgeta wok em i mekim, em putim yau long tok long Papa bilong en. Em save long samting God yet em raitim, na em haitim long bel bilong en. Na em save, na em mekim olgeta samting i perfect. Na em save long taim stret bilong en, olsem Papa bilong en i bin makim. Em taim bilong en long hangamap long diwai kros. Em kamap olsem ofa bilong yumi sin man, sin meri. Em kisim pe bilong yumi. Na em inapim ol givim traipela sem long em, traipela bagarap. Na em yet putim laip bilong en i go daun long matmat. Em long dispela as em laikim yumi. Em laikim yumi long mak bilong dai. Em laikim yumi long harim na bihainim olgeta tok bilong Papa bilong en. Na mekim rot we husat i bilip long en, husat i singaut long en, ol ken stap fri, na ol ken stap stret. 1 Jon 1:7, blut bilong Jisas, Pikinini bilong God, em i save rausim olgeta sin bilong yumi, na yumi kamap klin. Long Hebrews 9:22, olsem, sapos ol i no kilim wanpela samting i dai, na mekim blut bilong en i kapsait, orait God i no save rausim sin bilong ol manmeri. Jisas em kamap dispela ofa. So wok em i mekim, em i no pinis. Em tru tru em laikim sampela action. Yu lukim dispela marit tu. Em sapos tupela i laikim ol, na papa, mama bilong meri wanbel, papa, mama bilong man wanbel, pastor i wanbel, ol i marit pinis? Nogat. Em sampela action i mas kamap, a? Na tru tru, ol mekim long ai bilong man, ol mekim long ai bilong God, ol givim sampela gift, sampela exchange, a? Na yu lukim, em tru tru community i save, oke, tupela ol marit pinis. Ol mekim long church, ol mekim long ai bilong God, em olsem i gat order i stap. Gutpela Sindaun 28:13. Sapos man i autim olgeta sin bilong en na i givim baksait long ol dispela sin, orait bai God i marimari long em. Romans 3:26. Olgeta manmeri i bilip long Jisas, God i save kolim ol stretpela manmeri. Tru tru God em laikim action bilong yumi. Em no tingting tasol, em laikim yu mas kisim. Olsem, wanpela meri em givim sampela sop long planti long valley. Em dispela piksa, em ples klia, em holim dispela sop, em givim yu. Tasol em bilong yu? I no yet. Yu mas kisim. God yet em tokim yu, yu mas kolim, tokaut long sin bilong yu. Tru tru, yu wanbel wantaim em. Em yet em God. Em yet em i gat lo. Tru tru, mi brukim lo bilong en. Na pe bilong mi em dai, na dai tasol. Na tu mi bilip wok Jisas i mekim long diwai kros. Em tasol em inap long sevim mi. Na mi singaut long em, na tokim em, em ol dispela samting em i tru. Na mi putim mi yet aninit long yu. Na mi askim yu, Papa God, sevim mi. Em expectim yumi ol bilip lain long harim dispela tok, na bihainim, mekim action, na givim baksait long sin, na wok bung wantaim Holi Spirit, wantaim tok bilong God, long harim na bihainim. Yu lukim, yumi tok long dispela gutpela God, holi. I no gat narapela. Em stap ausait long presens bilong ol lain i stap long sin. Tasol tru long blut bilong Jisas Krais, yumi tokaut, yumi confess, yumi wokim em tru tru, yumi inap kam insait long presens bilong dispela holi God. Na tu, em yet em bai senisim yumi. I gat dispela presen, wanpela presen, wanpela naispela samting yumi tok Holi Spirit. Em save givim long ol lain i bilip tru tru long em. Em save pulimapim yumi wantaim dispela Holi Spirit. Na olsem em kisim dispela olpela bel bilong yumi, em olsem ston. Na em senisim na putim wanpela bel i gat laip. Na laip tru tru. Na laip pulap na kapsait na pundaun. So yu lukim wanem samting i stap long tudak? Ya, yu tokaut strong, ol star i stap. Bikpela lait, even namel long tudak. Sapos tudak i moa yet, moa yet, lait em bai aut, o nogat? Nogat. Em tudak moa yet, moa yet, lait em bai sain moa yet, moa yet. Na em olsem yumi Kristen manmeri, husat i bilip tru tru, putim ol aninit long Jisas, singaut long en long lusim rong, lusim sin, ol givim baksait long sin, ol wok bung wantaim Holi Spirit. Tru tru dispela lain em kamap olsem star i stap long tudak. Na ol bai sain wantaim ol lain long ples, ol famili members, o wan klas, o wanwok, o bubu, o pikinini, em tru tru yu bilip tru tru, em bai yu sain. Wanpela moa kala yumi lukim, em no stap long dispela flag, tasol em stap long graun long dispela flag, Papua Niugini. Em mi wanpela kepten long SIL na mi flai klostu olgeta kona long Papua Niugini. Na mi lukim dispela kala, em grin. Papua Niugini pulap long dispela kala grin. Even long bilas yu lukim planti grin em i stap. Yu luk ausait long windo, grin em i stap. Em sain bilong laip, sain bilong gro. Na tru tru, God em expectim, em save, em putim spirit insait long yu, yu no inap dai. Dispela bel bilong yu em pulap long laip. Na dispela pasin bilong yu bilong bihainim lek mak bilong Jisas, em bai yu mekim moa yet, na moa yet, na moa yet. Na olpela pasin bilong sin klostu klostu, olpela pasin bilong tingting kranki na bagarap, em bai wok long dai. Na dispela pasin bilong em yet, em bai kamap laip moa yet, moa yet, moa yet. So mi laik challengim yumi church. I gat challenge long yumi olgeta i stap long hia nau moning. Sapos yu mekim pinis, yu mas holim tingting. Long wanem, Satan em laik rausim tingting, em laik bagarapim dispela tok tru i stap pinis long laip bilong yu ol bilip lain. Mi tokim yu church, holim tingting long dispela kala, holim tingting long flag bilong yu. Na yu mas redi long tokaut. Em mas isi long tokaut long planti lain, klostu klostu. Ol bilip o ol no bilip, yu praktis, na yu mekim. Na yu tingim dispela grinpela kala. Na yu wok wantaim Holi Spirit. Tru tru, yu wok long gro, long bihainim lek mak bilong Jisas Krais. Tru tru, yu wok long gro, long putim yau long Holi Spirit, ritim tok bilong God, na mekim tru tru. Em challenge bilong yumi olgeta Kristen. Tasol tu i gat challenge. Sapos yu no bilip man, yu no bilip meri, sapos yu wok long kamap insait long Kristen famili, tasol tru tru yu no mekim wanpela wok, yu no sanap long tokaut. Tru tru, mi laik bihainim dispela lek mak bilong Jisas. I gat chance bilong yu nau moning. I gat chance